Azul nnun, aytma d istma. Rmḍan nnun anammar iɣudan, ar ssuturɣ ad fllatun iskcm Wakuc s tufrat d tdusi, kra tssitim g ixfawn nnun. Takndawt, nssn akk mad igan takndawt. Mqqar urd nttat af rad sawlɣ g uvidyu ad, rad as nfk imik n usnml. Takndawt tga ad d tssfɣt niɣ ad d tssfawt kra n isyafatn lli ɣ ur tlli tɣẓna, fad ad tlkmt kra n tyafut niɣ ad trwlt i kra n tmarrut. Ɣila lliɣ nssn mad igan takndawt, ẓḍarɣ ad iniɣ taɣawsa lli f rad sawlɣ. Taɣawsa yad ar as nttini azbullɣ. A, z, bullɣ. Tga zund nit takndawt, is ka nttat ur ad tknadt middn yaḍnin, ar tknadt ixf nnk. S ɣmka ar tṣṣat ɣ ugayyu nnk. Iẓḍar ad as nna uṭu-kndawt, waxxa irm ad ur illi, mac nra ka a sis nrms. Iẓḍar ad fllatun iqqur wawal ad, mac tidt aya, tram niɣ ur tram, riɣ niɣ ur riɣ. D ur tufit ad tsnflt kra n tɣawsa lli k ur issusmn, niɣ sis ur tqrrat zg umzwaru. Ɣmka bac ad ur ili ma iqqrḥn. Kiyyin tllit g iswingm mqqrḥ, mac ur dark ma tskart. Mani zɣ d iwiɣ awal ad? Awal ad iwiɣ t id zɣ isfka n tasna nnun, rad tn nẓr yan imik. Ad nrẓm yat taskiwt, ur nniɣ i yan myaga, ula xf awal, ula bḍu. D ur t jju nniɣ, d ur sar rad t iniɣ. Acku ssnɣ is illa ma rad ak inna tskrt avidyu bac ad iyi tnnit kda kda kda. S ɣmk ad rad nwt awal ɣ uflla, acku mayad ar fllak ittiwri iɣ k id tssusm twuri. Qqnɣ taskiwt. Ar tmyagan imddukkal, ar bṭṭun ividyutn, tanmmirt nnsn, mac nkki awttas inu ur iga ad tbḍut avidyu niɣ ad dis tmyagat. Awttas inu iga ad tẓrt avidyu. D mayad ur illi. Ad niwri s isfka. Tizi lli nttini illa fllaɣ a nskr, illa fllaɣ a nna, illa fllaɣ a nskiws, ar tmyagan imddukkal, ar bṭṭun ividyutn, d ar ẓrran ividyutn, ar ẓrran yan wakud ifulkin g ividyutn. Mac tizi lli nsawal f tmassanin, niɣ tizi lli nskar tiɣawsiwin lli s nnna illa fllaɣ a tnt nskr. Ih, ar tmyagan imddukkal, ar bṭṭun ividyutn, mac ur ad tn ẓrran. Ar nttafa anammas n wakud lli ttwiẓrran g ividyutn idrus. 12 n sina, 15, 20, iɣ akk iggut 24. Ɣid aɣ illa umukris, illa fllaɣ ad as naf asafar. Ɣad ukan as riɣ ad t iniɣ f mad iẓlin s uzbullɣ. Fad ad nsguru avidyu ad s yat tɣawsa yaḍnin. Iyyih, ntḥir ma nars isnubuc, da, da, da. Mac illa yan umukris. Amukris iga tirra s tmaziɣt. Sin irn ayad aqraɣ g udlis n IRCAM, ar ukan sul skarɣ izgaln g tirra. Ttitimɣ middn lli ɣran tamaziɣt, niɣ ayt IRCAM nit, ad skrn kra n tumayt lli iẓlin s usfti n tmaziɣt. Adlis n IRCAM, ula win mass Tariq, ur akk nniɣ ad fsin amukris ad. D iɣ illa kra n umddakkul ar yad iskar taɣawsa yad, mlat aɣ t wanna t issnn. S ɣmka iɣ tskrt tasuɣlt n kra n uḍris iẓlin s tmassanin niɣ kra n udlis rad dik yack. Hakk nni n ɣayn.